Fi mamlaka da nas al indum intisar ya bi dakalu. Kawun leng la cwal ke victorious. Nas, bugul nas muntasirin. La ram mi ci tiam. Zol futu nas. Ram mi ci kwer, ci kwer ke mi di ci tiam puc, ba we ci tiam puc. Da zol sana ma haja gawi kabir. La ma huwa futu. Ala wo ko kon dia, be te kwer ke ji. Fi kullu wasat, fi wasat tana kullu ay zol bugul indu haja. Kawun na ne sana bo. Kwer na me, ca baba la wo kon ci nga, ke ci kon ji gwal nga. Wa dukul tana fi mamlaka de ma gal wonus gal ehna usra ta filan wala ehna. Edin rama karwan. Da bita ta baraw. Ala rama ti wile yi yi ne cebi kum rei wai. Zol gili bi gudoru kida ma bi dakal fi mamlaka. Ami cang ti yen kel bo da mor la yoji pa. Ala rajma nan mo bok ka Uganda. Fi zol wonus gibel gal ja min Uganda. Ca kola ke da man da ni short. Bashir Goni. Aku tana ga wonus shugul, ga wonus bi Uganda da, aku tana kaman isim to Bashir. Ana ye o raji ci gwana na la bebena la gwad. Ana arif kalam Rabuna wonus bi ja hagiga. Ata ma sola ne kon dia re kam ni dia. Asi binadi nas to, nas to kulu fi kulu mukhayamat. Lera ka lera o gwad la muduna. E wi pam gai. Wi wonus lomon gal ma tara tokum da. Da fogu jebel Zion. Rai gogo mi chala ni ne ka tin da dagla ni ba no mi di ka char bi nyok riet kor. Lan kalam al wonusu fi nubuwa inu nas tayal fi bara, mana bara bara ma da bija wudi lana ataya. Lo da no wud wa ba kon jaga da kon dagla. Da biyani inu nihaya ta alam biligo ana kaman bara bara. Dunan ta je kon dagla ne gwad tana sinu. Ku banan baga nyon mala so ku goro chum. Lakin gwad tana nas gi geni bara bara da. Rabuna lisa bi rasul nas biro shaja nas mahalat tomon del. Banan ti da mana kon jala bana me da mana kon bo ka Kakuma. Akwan tana ja min Kakuma gal wonusu. Ti kana la ra di kon la kam garar wan me ka di ka di di kwal kam rar ku ba ko chum kon di Kakuma. Gal taranim biranim da gal amalu ashan biro shaja ana ina bita Kakuma. Nge di di to ke ti chara le ka kwidien. Umon gi hisu gal taranim da khasisu lomon. Kiram ke la ra woni wa ti chak bana ra na ka Gambela la wa nyong ni ka pin ka ba ngi re lo abne diala. Wahid tani kaman wonus gal kan tarnima tala tawali biro alimu kaman fi Gambela na na ba. Kon tin ka Juba ja kon dam na pin ka doinye. Wa ina kaman fi Juba yau shagalin ba ana gi argusu. Ana ya na amri al ka. Inta arif zol gi salla. Wan nan ke wa tare ala kona ke ke je. Abuna gal tariga al hu gi salla hunak bo. Kere ke ta na na la ram ka de la jare ala ka. Hu ze tariga nas bi salla mazra bito. Ke la ram ya de pi ya de bade ko jak. Wala kaman tariga zol bi zara bo shajara al hu kan de bi ko ko. A shi ka bi pi di manga. Kan ita gi zara manga. La yi munde la ja tedi. Ita ba guru mahal to. Ka bi sara bi moy ka war. Ita bakutu zubala fogu. Ka wo ba kula pi za kwa. Ashan kele raba kwes. Wo ngai kona bil mi pi da kwa war la kula jut. Lanu arif kan zara gi raba mahal fogu zubala. Milo ni wo te lo je ka min cham. Bikunu mabsut min haja al hu bakulu. Wannan e janene. Abu tana, Abuna sama gal kida. Ne ka pi da ka shirka ka. Nas hu gi raba umon zai zira. Ne ka pi da ka shirka ja. Hu gi raba umon zai shajara. Ala di tin ba wudun kon runyo kon. Taranim al kwes wudi lana. Runyo ka kon ko ba kon mancho. Wudi lana ashan bishajana. Ba kon kula no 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 kon. Ashan bibayin lana muhabba ta Rabuna. Ka kon chom right kon. Bibayin lana hilu ta kalam ta Rabuna. Bichu wa ka ni je di ne la chu ne re yenu ku. Kan taranim mumkin bi dakal fo gelba taki. E chan ki gwa du kro adu. Shata kan makan ta bara. Ka di di ti chi ko la wa nya mi me yen ba. Ma taranim ma kan ta faida ya haja sakit bas kida. Ka di kurun kwa na ka kon ko ba kon kula chom. Rabuna wadi lana ashan bishajana. Yos ka kon ko yin de. Bi wadi lana shugul gaya mal jai. Wa ma na ko do fal tin ka sra. Ma lana kele shaja, salli le Rabuna be fara. So kere ka di ala kum ganan ka kon ti. So haja de kullu Rabuna bi wadi lana. Yin chubi yi ba kir ke jana la jud. Kan ita ma ja to rusa, ki sabara sakit ze shejara raba bidun iyal. Bil mi che pi da long che di do ga ka de ka gar ka tele rom. Ba we di. Esherif kan raba biga tawil, yani safag to akhdar ya, lakin ma fi esherif. Wa jo yi che jo lo ma te lu gur gur du e ke no te la. Kalamu bani gumi ni giyafa wala shunu da, dera da gabulu. Abu tana samawi. Da shugul gamu fi wasat tana. Hasi gulna kalimat al hilu. Kon Bible chu ma we ne ri ki. Tariga ana gasma kalam kitab muqaddas da hilu kida, galbu geli tana. Asrar al dusum al nas al mufatahin. Ana bi tariqa, ana bi kun mabsutin shadid. Ii, ti kau ti la rani ma ko dir ko no ko dir ke ket doni ni ri duel na ka radu. Tara ni almudis le ita bi bagdar majidu Rabuna, kef ita bi sali, ita bi raba, ita bi majidu Rabuna ashan ita bi raba. Ke ti ya ti ti mun ko ko jin bu kula ko. Haja da kulu Rabuna wadi, ashan ita bi kun kwais. Ko jin bi dai ko. Ashan ita bi jibu iyal kwais wala siman. Ita bi kun zol ta Rabuna al kwais, al biamul hajat, biamul. Kan ita gi ja le kenisa, ita gi ja gal kwais tamam, lakin ita kan tala bara ita gamulu haja al Rabuna ma dairu. Wa ni shunu da gi ja jibu shoka. Da ma tazala, ma zala tai. Wa nazala bi shilu hatta. Ashan kede gash shilu. Lanu ana nazala wa ashan kede biga haja kwais fogu. Kede na arif gal kalamat Rabuna yi wonusu lana. Huwa wodi lana ashan kede na shilu khiyar. Ita bi kun fogu fi hayat taki. Bi decision kan ka wogan bi hena ramar el rod niam. Ita bi akhud garar gal ana der kun zol mukaddas fi gidam Rabuna. Bi sham ku dial tin tut ka jipin di ya ka jika siang niam bi ga tiam. Aya shogol hayat taki al gi jur ita wara le shogol ta hayat ta jisim. Ita bi bagdar kun zol. Lago e decision bi kan wogan ta ka ga ite ga ma gwaya. Da garar ita bi shilu bara, ana ma der jeli dakalu fi hayat. Kana mabsutin, kana kun mabsutin, Rabuna gamal haja ketir. Akwana tana, akwana tana, wonu zagana, ngara makan sita na Fanjak. Da kalam helu shadid, lanu Fanjak nas ketir bi dugu telefon henak. Zai nas al gi agra fi Lo, ana ishtagal, wodi kalam ta Rabuna fi online. Zol ma bi dugu telefon. Abu tana sama, o gas fele inu zol der shim na. Wori le ana inu zaman hagiga wasul. Lanu fi lana muhabba ketir. Ana bi hubu Rabuna. Ashan kida, nihayat alam ma bi ja ligo Rabuna ma wodi kabar le balad tana. Hata bi ja bada kan ma fikir gal ja sakit. Ja ashan kida jahiz anna. Bible da waraga ta Abu samawi rasulu lana. Kena shaja badun ashan kena dakalu fi hayat wa rasul. Kalamat al ukhut tana Nyalam wonusu da bi kutu ana bukun hazinan. Lanu ana gainu farik kebir. Wokit asisu kenisa de, kan asisu fi Kakuma. Kam me iyal ke ja pin ka Kakuma, nai te kon te, kon warei de, ke Jang kene Nuer. Wokit asisu kenisa de fi Kakuma, nas al kan awal dakalu fogu, de kan Nuer ma Dinka. Te wun mi chali Chol Bior, ke Chol Riak, ke nai te la lenga ka den long. Nas de yau, nas al zakaru asami tomon de, kabar tomon kan gasma. Nai kon bo che, de ma na ne ga ja, che benu wan me wan de. Ana araf kaman aku tana Jak kan ja ini yom wai. Shwe ro de bala. O ja wari nafsu to. Go meda na young man ka 1996 ka Kakuma. O gal zaman da wo kan shab fi 1996 fi Kakuma. Ya kong li jogu me ya bane go ra kwara na go ra kwara ka bor wana me wa ka pa ka bor man la wa cha wa ka siyasa. Ja woni zaman da gal ana ja fatish shogol ta siyasa, ana der shogol kaman fi barlaman. Lakin fi juwa hayat to wo gal le hagiga. Ai, shulo ye te ya zalong ka dol me tod me boka kel me dol jani me chwe ko ye long wo no kude. Be dol jani be nyong ni ge je be mos ke na me. Wo biga mabsut shadid lanu kan ja ma walad shab saghir kaman min Dinka. Wo gal Rabuna lo birudu, kaman bishil walad da ashan bagder asidu man ye doka wasa. Kon lamna ga Dinka. Lamna dora an bok kwi do dien ma lamna ga tiemni. Fi iman tana kelle kaman zakiru akwana wa akhwat tana fi gabail tani. Oh, I remember ne ke 80s me tana ke kaman Jang ke video belong dai pa locos. Ana bazakir inu fi 1980s, wokit nas kan fi Itang, kan abahat tana Dinka, umon kan yau bi fut nas fi salawat. Re chuju me chuj na re dua. Lanu wokit nas kan tabanin fi gaba, ana kulu kan tabanin. Wa ba dora bari tini, chang eda ni chuk, kume jinu me akhwa tana ke chumal. Ma ana le kalam ta Rabuna ja zidu shweya bara, wokit kan jibu, ana ja ligo hukuma tana. Ye me chi tong kor ni chu ben kene ngari ni chal ki chairman ni. Chu na yo mas kwa wiji wan me. Wokit gurush ja, biga kalas nas dakal fi marisa. Ne chi ngwan chu wok go gor ni nyar chi yo ka ne ni ngwan di chu ben mo wan me. Nas katirin biga dakalu bas fi kalam ta banat, kaman Ugandese kaman katir ja. Cha Bible ka yo ra som mi. Jada Bible henak. Kiri une ngwan ti wok ko chama no hotel. Katirin ta nas kaman biga bas bi ishu fi hotelat. Cha loi na che to wo ka tai da ne na ka ko. Katir ta nas biga bayid min tariqa al umon kan bi jibu gamana. Most of the time kama wana pala la show ni jen, chiyo ni wok ni jen. Hasi katirin ita gi ainu nas gi rua fi kanisa bas ashan nizam dahab, nas gi wari nafsa, ma ashan. So e jal lo ai, but pala ba ko no ko da ke dur kon dia da yi chuj ba. Wa de na ne ga long sino. De ka te ka pai de wara ilo mana mo. Da huzun, da huzun, lakin kelina sali ashan inu gabail tana kaman al bara bara de, kele kaman ligo fursa bi dakal fi, ma ana, Rabuna de gi shilu nas to. Da lo de ka ta bum ka na ni ma na ne Stella de. Ana kaman mabsut be tariga al Abuna samawi bi shaja okot tana Stella. Ya ko la history de me jawo ka Terekeka. Wo wori lana gisa to keli rua fi Terekeka. Cha wara ke chiyo ma ni che ka nyo do me na kon sini ma chi jen wa de so jen. O rua wonusu ma ahal to gal, sawa ana fogo kan fogo da ma hakika. Hakika yawo. Ko lam chu lo ya se me la da ngas de wana. Ana kan bi kun mabsut ke kan wonusu. Kore wana me cha wa ke chiyo ma na so me chu wa mu mi je lo mo banda. Lanu fi shogol tajriba kan ruwa ligo ma ahal to henak. Abuna samawi kaman, o rua shaja o. Fi shugul katir Abuna wadi lana. Jinda mo ra cha ri o men bela re le de na me. Keta fakir, ita bamul shunu fi iman da? Me le de la mi ya cha ri o e mu te jawara ma de le tom. Wa ita shugul ita gamul da, keta fakir, da shunu ya lisa ana ma amul fi shugul ana gamul da, ashan kana zidu. Fi lana kaman piyana ini. A so ma me jaka palan ke lu ka gwa. O bi kutu salawat tana kun giyafa. Jin man ko wa cher ko e muta ga di wo ma mo di kini la. Ita zol ta piyana, ita keli fakir, de yatu lisa ana ma amul kwais. Ko wo di la de me di ri chu chu gwa de ka di mu je jaka banda. Ashan ita bishilu shugul le mahal al dairu wosul fogo, ita biligo hadiya to ma Rabuna. E kwe ro wa kon tiam ra mi shala ki news. Ana der zakir lana kalam wonusu fi Roya. Ki Nyuth yoka wal 13. Roya asah 13. Re yo ga te ti cha nen ti cha ra la. Fi usbu wa fi nus ta usbu, fi hajat hasil al ana ainu. Kon ta kon ke nin yok. Ana fi ayam al akhir. Bible yoka kon e waskun gu. Bible bi wonusu gal keli ras takum kun fate. O waskun gu lo ngu wo bi ate jini bi ate le rodien bi aka wi. Kalam na biya si, yani intu kulukum ainu hajat al ga hasil. A chala kon na la dama nan ke lo, che right from chenen. Aku tana wahid gi wonusu gal wo ainu kalam ta Trump. La kuar in ta ba America, kuar in ba kuar in ta ma kan pai ke. Rais al jedid fi America, fi shahar 1 al jai de. Donald Trump. Donald Trump. Nɛy diaal wec muɔ̱ɔ̱n liɛpkɛ ni Donald Trump. Nas kullu fi dunya yintazir Donald Trump. Duɔ̱l diaal, duɔ̱l kumɛni̱ diaal, ba duɔ̱l duɔ̱l, ba wä duɔ̱l wo raja mɛ, banɛ kulɛ bin sa ba mo Trump wo. Ijtimaat al hukumat kullu bijtama, bigulu, bijtama, wunusu gal okay. Kede intazir ashan bija ainu bi amulu kef fi nihaya fi zaman Donald Trump bada shugul. Nɛy diaal, duɔ̱l kumɛni̱ diaal mɛ, ɛn ɣöö Trump bini. Ijtimaat al nas ga amulu fi hukumat kullu lisa kalam Trump jai. A ni wec mi ci̱ mɔ America, right, jɛ Trump bini. Hata dawla kaman ma America lisa bigulu gal Trump jai. Ɛn ɣöö Trump mɛ, tekɛ mi gɔ̱ɔ̱rɛ fulfill. Da biyani zol al jai de, fi haja wo ja bita timu. Tekɛ mi gɔ̱ɔ̱rɛ, bɛ timu rɛy wa̱rɛgak bana. Fi hajat fi kalam ta Rabuna wo ja timu. Kä mi gɔ̱ɔ̱rɛ banɛ rɔ kulɛ thiec jɛ, mi dëë rɔ kulɛ thiec jɛ. Ana basal nafsi, wo bija timu kalam yatu min kalam Rabuna. Ala raja nan da kä social media mɛ ta sani, ɣöö kana pal kɛ yom al-Ahad. Kalam al gi wazaw fi social media, inu nas bisali yom al-Ahad. Mi ce ku ni tukä de la de kɛ kui̱ kä ɣöö tekɛ disaster mi tuɔɔk kä America, tekɛ hurricane. La suli la na da tekɛ. Kan ta ainu min bidaya tawil bilgo, gum wunusu be mawdu ta hurricane al kan hasil fi America, bi katulu nas, bi kasuru biyut kaman. Te ji lo ɣöö ce cɔl i̱ banɛ la pe mat, banɛ pal kɛ cäŋ mɛ, cäŋ yom al-Ahad da kɛ kui̱ nɛɛni̱ tin kɔ̱n, tin ta da kɛ sulu mɔ. Wo gum nadi nas gal, umon ja sali be yom al-Ahad min ajli nas al katulu be hurricane da. Ɛ ram mi bere proud ɛlɔ̱ŋ kɛ ŋäthdɛ mi te thi̱n. Huwa zol, yani, proud wala hu ras to fog be mawdu haja ta iman to fog. Ladɛ ŋäthdɛ ɣöö jɛn ɛ ram Presbyterian Church. Wa wunusu kalam to gal huwa zol ta Mashiakiya. Mi tɛth lɔcdɛ ɛlɔ̱ŋ kä lakin kɔ̱n tin ŋäthɛ dɔ̱ŋ te kä Bible. Huwa mabsut shadid be hajat al gi amulu, kif fikir gal kaman min Bible. Ce̱t Christmas kämɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Zai Christmas hu bamsuk gawi shadid. Kä mi cɔal ka mɛ Easter. Wa kalam bigulu Easter. Kɛ cäŋ Sunday. Wa kaman yom al-Ahad. Jɛ ruac kɛ kui̱dɛ ɛlɔ̱ŋ. Huwa wunusu annum katir. Alo wa te wi̱cdɛ ɛlɔ̱ŋ ɣöö ruac kɛ gɔaa, ɣöö derɛ ala ka da ruac ka song. Wa fi ras to shadid gal inu kalam taro ni kede nazimu. Kala nazimu. A mi tekɛ mi ci̱ Bible lat i̱ bi̱ tuɔɔk kɛ kui̱ ruac kɛ, kɛ kui̱ kumɛ America. Banɛ kɛ guic ɣöö ɛn kuäär in bi̱ ben mɔ tekɛ mi te wi̱cdɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ ruac kɔ. Kan fi kalam bita Rabuna wunusu inu America mumkin fi haja bija amulu, ana bagdar kaman fakir rais al jai da fi haja fi ras to. Kä kumɛ America tekɛ mi te lat kɛ kui̱dɛ Bible. Wa hukuma ta America fi haja Bible wunusu annu. Bible tekɛ tani ti̱ ca lat. Bible fogu asrar wunusu fogu. Rabuna wunusu inu bija wuri lana fi ayam al-akhira. Banɛ ba ka kuɛn ya kä Nyuuth, ɣöö wäl diɔ̱k, bäth kɛl a ko ka bäth. Awalan ana amulu giraya min Roya asah 13, aya 1. Kä cu nyaŋ cuɔ̱ŋ rɛy liɛɛt thok baar. Lɛy mi bä raar baar. Kä cua lɛy nɛn kä nyi raar baar, tekɛ tuɔ̱ŋ daŋ 10, tekɛ wuɔ̱th daŋ bärɔw, tekɛ kuum kuärä daŋ 10 tuɔ̱ŋnikɛ, kä wuɔ̱thnikɛ te ciööt ko kueth Kuɔth. Kä cu lɛy in cä nɛn cät kɛ kuac. Cu ciöknikɛ cät kɛ ciökni kudu, kä cu thokdɛ cät kɛ thok lony. Cu nyaŋ ɛ ka̱m buɔ̱mdɛ kɛnɛ kɔm kuärädɛ kɛ lua̱ŋ mi di̱i̱t. Kä wic lɛy kɛl cetkɛ mi tekɛ buɔ̱t mi ci̱ jɛ näk. Kä cu buɔ̱tdɛ min nööŋ jɛ lia̱a̱ jäk kä gɔaa. Kä cu ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal gäc kɛ lɛy. Kä cukɛ jɛ guɔ̱r. Cukɛ nyaŋ pal kɛ ɣöö cɛ lua̱ŋdɛ ka̱m lɛy. Kä cukɛ lɛy pal, weekɛ i̱, ɛŋa ram mi cät kɛ lɛy? Kä ɛŋa mi dee nyiɛɛny kɛ jɛ? Kä cua lɛy moc kɛ thok ruacä liakä kɛ mi kuethɛ kueth. Kä cua ɛ päl buɔ̱m kɛ päth 42. Cuɛ thokdɛ lɛp kɛ ɣöö Kuoth kueth, kuethɛ ciöt Kuɔth kɛnɛ gua̱th ciɛŋädɛ, la ni ji̱ ciɛŋ nhial. Kɛnɛ bo. Cua jɛ päl ɣöö bɛ kɔ̱r tɛr kɛnɛ nɛy Kuɔth ti̱ rɛl gɔy, kä bɛ kɛ tia̱m. Cua jɛ ka̱m buɔ̱m wi̱i̱ thukni döör diaal kɛ naath kɛnɛ ji̱ thukni kɛ döör diaal. Kä bi̱ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal jɛ pal, nɛy diaal tin /ka̱n ciöötkiɛn gɔ̱r ni tuk ɣɔaa rɛy wargakä tëkä ruath dɛɛl min caa moc. Ram mi tekɛ ji̱th, a jɛ liŋ, a jɛ liŋ. Ram mi tekɛ ji̱th, a jɛ liŋ. Zol indo adana kali asma. Ladɛ ɣöö bi̱ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal ɛ pal. Gal nas ta dunya kulu umon bi sali lo. Nɛy diaal tin /ka̱n ciöötkiɛn gɔ̱r kä bok tëkä. Nas al asma toumon ma katibu fi kitab ta haya. Nɛmɛ ɛ message mi bum ɛlɔ̱ŋ kulu ro da, ɣöö deri luɔtdɛ ŋa̱c. De risala gawi shadid, u mafrud ta arif mana to. Kɛ ɣöö ci̱ kɔn thia̱k kɛ guut ɣɔaa. Li ana biga garibin, ana biga garibin min nihaya ta Kɛl mi ci̱ Kuoth ɛ nyoth kɛ thuk kɔ mi ka mi bi̱ kɔn ɛ ca thiaŋ. U ma fi haja Rabana wunusu be kashma ta anbiya to al ma bija timu. Ba̱ kɔn ba̱ny thuurɛ mi banɛ luɔtdɛ go̱r. Sibu lana sura, ana bagdar fatish mana to. Ala John da nyuɔ̱th nyuuth. Yohanna beyinu lo ruya. Nyuɔ̱thkɛ jɛ kɛ kui̱ duëël. Ruya da wudi lo min ajli kanisa. Nyuɔ̱thkɛ jɛ kɛ kui̱ raam mi tekɛ ji̱th. Beyinu ruya da min ajli zol indo adana. Ɛ jɛn ta ɣöö mi te ji̱ kɛ ji̱th, liŋ kɛ jɛ. Ashan kede wunusu, kan ta indo adana, kede ta asma bo. Liŋ mɛmɛ, min caa lat. Kede ta asma kalam wunusu. Kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ mi bi̱ nɛy ti̱ ŋuan pɛn wä tëk. Li ana kalam de bi sawi nas ketir ma dakal fi haya al abadiya. Ajan kwal wa kan idiara kan tiyo kin gor ka bo kere to. Ya wunusu nas ma katibu asami tamun fi kitab ta haya, hum bikunu wara al-tinin wala al-hayawan. Hum bi seli le tinin da wala hayawan da. Ita ba sala nafsik gale, hayawan wunusu fi Bible da. Ko ben garu ke ti wo. Da hayawan ja fi zaman al futu? Wala hayawan jai fi ayamat al gidam? Wa hayawan wala tinin da, da hayawan hakiki wala yatun? Ram mi te jith je te ni? Gal zol indu adan, kalam shinu? Kele asma. Lo no je cu lo de mala. Da biyani kalam dakal fi galba ta kalam wunusu de. Ca ko la sura ni da wara. Wala na indana sura. Ca wa ili ci fara ba. Galu hayawan da uwa tala bara min moya. Ca wa ma maswar ka je ne la swar ka ma ko dong da raja ma ca ka bidan. Hawlu shan bi barsumu da, nas al barsumu shan kida. Sura ne me ne ne na wa ne. Kene ni na gwa me, enye le la ke ke nyu co wa yo. Sura ta gai ini wala ini de, de hayawan wunusu fi Roya asah 13. Ca ko je wali ca pal rar ba. Gala hayawan da tala bara min moya. Alei ba pal jiwen moni. Hayawan nas tabin kulu bi teseli lo. Pal rar ba. U ke tala min moya. Alei me point e min ca pal rar ba. Gala hayawan u ke tala bara min moya. Nini ne an kini je shere ka kwai. U kida ino u ke bein ze nimir. Cuk ke cuk nyo kudu nyo. U kuren ta ze kuren ta dub. Ka je na suk da mun kwala ne na long shere ka suk long. U kasma to u ke bein, u ke zahir ze kasma Ko je te ka wok dang baro. Lakin raso indu saba ruus. Ka te ka tong dang 10. Wa indu 10 gurun. Min ce pal e ley o me. U ke tala. E cu nyang je cu kam kom kware. Galu hayawan u ke tala, gal tinin wadi lew arish to wala kursi ta arish to. Nyang je cu kam kom kware ka dang da ka lu ce ka kam ji ku ka lang. Tinin da wadi lew gal da yau guwa ta arish, ita stakal lo. Ka wai cu ley, cu ji wai muon, e cu ka cu jak ka pal ka nyang. Gal hayawan da kaman kam sibu nas ta dunya kulu kele seli tinin da, wala be isim tani mumkin gul lak nyang, timsa. Nyang ma pal ka mo nyang na dien. Timsa wala tinin ki seli lo de, di ari timsa. Ka nyang ma bora ari yer bo. Da tinin kaman ke tala min bahar. Rai ma cu bana i Bible di. Kalam da wasal ni jua Bible kef? Bar ka ni yet sin ke la kam kiye te ko no ko la to. Katabu min bela kan wala Rabuna bi so hadi. Ka wai ram mi te jith je te ni. Gal zol indu adan, kalam shinu? Jith. Lasma. Rai me cero da ka rai bai so. Da biyani da ma ja be sudfa. Sudfa ko jo. Rai me la ke je sin ko ki du jira me te jith mo bi rwai ko le. Kalam katabu min ali ta zol indu adan al basma kalam de. Ka kon jo ka sho ka kel ba jo ka pata karam ko rwai go ka me. Wunusu lana gal baraka le zol al bagara kalam ta nubuwa da. Ka ba ka ne ka yam ka titir. Wa kaman baraka le nas al ga asma. Ka ka ma ka gorsi. Wa al bamsuku kalam wunusu fogo. Ko ci gwasa. Lanu zaman bi garib. Agwa ni ci sa ko agwa gudu wa. Kalam al ga bi garib da, da nihayat alam. Ka gwa me ka gwa ma na la go ma lo nyam ne je. Wa da zaman kaman wunusu le nas mana ta kalam ta timsa. News ko wara ba baro. Kan namshi le Roya asah 12 aya 7. Revelation chapter 12 verse 7. Nhial. Cu Michael kene jak nyieny ke nyang yeli. Min cu ko tel kene jak. Ka du lo cua nyang pot. Ka cu cu tel gwas ke kuidien nhial. Ka cua nyang diit yor piny. Mala thol e wal. En coal ke gwan jiek ke Setan. Me ci wa ke liu me. Cua je yor piny kene jak ke. Kene buom ke bor Kuoth dan ke long asai de jok. Ko cara min gony de mana kon yor piny. Min gony ke cang kene war nhiam Kuoth dan. Ka cu je tiam ke riem ras de ke rais nene de. Ko ji ka tek den nhok a cu ke liu. A lo dun ko teth lo nhial. Kene yen tin cieng rey de. Kani ka ka piny kene bar ko ci gwan jem ne ben piny ka ye ke wang loac mi diit. Ko mi Gi shakal ma tinin. Ca cu wen jang no Michael kene ji kware. Galo Michael ma nas al bidor wara to. Nyieny ke ke nyang kene ji kware. Kam gi shakalu ma tinin, u nas kaman fi dahar to. Lo no nyang me ci nyang mi te yer. Da biyani tinin ka ma tinin al galo fi bahar. Ara ja la ke me chala mi ti ye. Kalam kulu sina kulu sa hajat fi bahar, galo. Ko me chala wala do ti nyang yor ko piny bana na cha mo la nyang. Lana kan gulu sina bi timsa wala tinin rai jadaw to min zaman, da biyani da ma timsa. Cha chu wai cha nyang di yor. Galo timsa kabir, tinin kabir jadaw tehet. Kel kene ja. Ma uwo, jada nas to. Ama mi nyang da ja, ma ja. Da mun ayin gal timsa indu rusul to wala malaika to. Ka kon jo ke nyang me, mu kiji lo da ja sole wa. Gal timsa da kata mara mara to, da dabib bita zaman. Ala sole me na re ka ka. Dabib kan kabas nas fi jannat ta Eden. Jen bo chal ke je kan jeni. Kaman isim to gal zol ta karaba. Ka chode ma do dien bo chal ke je Shaitan. Wa isim to kaman bi gulu Shaitan. Wala mu wanyo kudwele wala di nyang mu kan chula di Shaitan. Wu shu le uwo lakbatu wodi isim, le ma musga Shaitan bas? Wala mi te jidi je tedi. Gal zey da kan kalam shinu? Raje me te ke mete ya. Kalam da fi, ya uwo wodi isim fogo. Mi gor ke ba nyo ne idan kon te ke jit. Kalam le uwo wodi isim bas le nas indu adana. Bine idan kon e jit ke leksin chike le bi ling. Nas al adan to go kule de ma, umon ma basma. Yam cha kon no yo wan jeng ni cha yor wi mo. Wonusu lana Shaitan jadaw fi dunia. Ka yor ke je piny ke jeng e liu ko kora. Wu jadaw uwo tehet yom al kan Shaitan, Yashua mutu. Jen kwala la re je mo chu ke ne tiam ke riem ra de. Ashan kida wonusu gal uwo kan tulu yo Shaitan de be dam ta. Ka wan jeng ni cha yor piny ke ke ne ja piny ko. Wa Shaitan jadaw tehet kaman ma malaika tanin. Ruac kona ka ba wi mo te piny buma kwan jeng. Ana gulu zey da, dunia kulu tehet sulta ta Iblis, ta Shaitan. Te diala ke tin te ma la ke ka piny buma kwan jeng. Ajar kamil kulu, kamil tehet sulta ta Shaitan. Ana riak ka wulu riak te de kwan jeng ni. Dunia kulu batal, kulu batal ashan fi yeden Shaitan. Aja kume de me juga Masaya, jin mu kamra mwala pale nga ende ya ka kware mo. Ya hukuma to kan bulu le Yashua kan ta sili lana, wodi ta kun rais tana kulu. Dulu wa kume de ja saka so. Lakin hukum to ja le nihaya to. Apala la pal ko kona ko ara mata nyalo chodu loske akoru be. Baro bala piny e malate nyalo, ja saka wo balo. Salawat ana kise gal Abu, Abu samawi, kele kuwa tak ja, hukum tak ja, ashan beja seli leta zey ma gal, ki seli leta fi samawat, biga garib. Alo kume kwa te saka be. Hukum ta Rabuna biga garib. Aja kwa kwa le jo kwa me cha nyang yor piny. Ashan wonusu ina gal kan tinin jadaw tehet. Kwa la re mutu lu nyala ba dun te ne jiro ne. Wodi kalam fi samawat gal kele itakum kun mabsut, ya nas ta samawat. Ya na la nyon ki ya na ta yor piny. Zol al ki lakbat haya tana da jadaw tehet. Ata mi bana na Masaya, ko rin ka kodo me kana ko. Hasa sultan ta Yashua Masaya, Rabuna azilu, ya uwo zaman to ya ja. Ayo, wada ka ga yene inji wi mo. Galu biga, lakin mushkila biga le itakum, nas fi dunia. Ko jeng ya wa piny ga ye ka wang loy. Lana Shaitan ja le itakum be gelba sukun shidid. Ka ga ye gwade ke cha. Lana zaman to biga basit. Ta rai kona Shaitan gwade ke cha. Ana gulu zey da, Shaitan zaman to biga basit. Kuyi mo kwire long kene do ba de jije ke je. Ashan kida huwa bi hawil be ay tariga ba ta ligo ita. Ashan ci ruai ne ko ci ga linga ci do su ga de jam be ba ba de kara je cha ne go ke ba bi. Inshallah ita lo ta asma kalam ta Rabuna, lam dakal be gelba, be gelba kulu zey da, kalam ta Rabuna la tusibu kede. Ma rai ko ma ala liyo ma. Kalam ta Rabuna gal ta shwaya. Lam dakal fogo be ketir. Ma shi ka wala serious, lam yin serious. Ita ma shilu kalam ta Rabuna serious. Rai ko, ya, drum ya, serious. Wala na kam serious ko na me te ke ne liya. Kalam ta Rabuna mafrud, mafrud bi shilu serious lana da al haya wal mut. Ata mi cha wa en yang e wan yin me cha yor piny. Lana Shaitan mumkin jadaw tehet. Cha long ne Shaitan. Ko ji wodi sultan to le haywan. Te be le ku long nyang ku je la. Gal haywan da asa bi sagal be guwa ta tinin. Ko le be ji wi mo dia be ja ka pal ke nyang. Gal tinin de bi sibu nas ta dunia kulu bi ja seli le timsa. Ko wala Shaitan te kara da mi le ken ke. Ana Shaitan indu zol to gi sagal ma. Mi ci wä ka bas 18. Kan ta rua le ayat 18, bi gul shinu? Bas 18. Karwade, kon ga tin ka ban ya bo ye. Tende bas 18, mi ci 18. Ai, cok 13. Cok 13, wa cok 13. Bisu da mɛ a pɛl. Kä ram mi te kɛ nis gor pɛk lɛy, kɛ ɣöö jɛn pɛk ran. Pɛkdɛ 666. Eli nan peg arba. Haywan al gam tala bara min moya de. Min cha la de si nyang de kam kom kwar de ke long de. Al gal timsa wodi lo sultan to kulu. Cha wa ke chu ni cha kam je. Galu fi isim wodi lo. Ciötdɛ mɔ ko da kut kɛ jɛ. Isim da gi shitim Rabuna bo. Kä ciötdɛ mɔ gur go bi na gur pɛl. U gal ashan ta barif isim da, hu dair hikma. Mi wi ko du be ino 660. Kan ta amul isabat ta kida, bi ligo bi jib le ita 666. Nɛmɛ jɛ chu loju. Kida ta dakal fi galib bita kalam de. Nɛmɛ be be a ran. Nihaya ta haywan da galu aslan hu insan. Ci wo de le mu bara le bar ba me ci jumba wa je le la ga. Ma galu ashan da haywan da tala min bahar bita, ni haywan hu zaman da. Ci jɛ. Ma ya hu. Cha wa ni me gur pɛl kɛ jɛ mu wi wa jɛ pɛl de bi wa jɛ ga ran. Galu haywan da ashan ta barif hu dair hikma. Kan ta darab isabat kida, bi ligo asala nihaya hu insan. E ci nyang ci long de kam lɛy, ga no Shaitan ci long de kam ran. Kalam hu gal timsa da wodi sultan to le haywan, gasid bas gal Shaitan wodi sultan to le zol. Ɛ ram mi ci Shaitan na kam. Fi zol Shaitan wodi lo sultan to. Ram ɛmɔ ba nɛy diaal nang de ko wi mɔ. U zol da mashi nas ta dunia kulu fi karab. Agwa wana gudu wa sin. Ma nas kida fi nihayat alam. Na ku kala ta pal wa pal kɔn Kuoth. Ana gi seli, gal ana gi seli Rabuna. Ba ku de la ri na man ba ye ne bul ta pal yi pal ko. Nihaya to, fi nas bara Bulus ma jama ta gul gal gi seli, ta kan gi seli le haywan. Ajen pa ko le jo na me gore charo. Ashan kida Bulus gal le ita fikir kwais. Ka na pɛl se ka. U kaman nas zol ta fahim. Na mo mi cha la ta kwira mi cha kam long de Shaitan. Da shinu Bulus zaman ay zol wodi lo sultan da. Ra ta la ke jo na ke gore de mi cha la. Kalam Bulus gal Yohana da fi mahal da, Bulus gal kaman. A me na wä ka 2 Thessalonica. Ana le risala ila ahli Thessalonica. 2 Thessalonica, cok 2. Thessalonica tani. Ba ko na mar ko. Sorry. Bas ke wä ka bas mo. 2 Thessalonians. Me ne ling mo mi cha lat. 2 Thessalonica. Ram in jieng ni jieng. Ram in jieng ni jieng. Zol. Da ma kan cho le ti na ba. Ina ma de Bulus gal haywan. Nadi ba shinu? Ta cho le ram in jieng ni. Gal zol al kab. Par bi mi cha la le mu para. Lakin hina Bulus gal de haywan tala bara min moya. Kan na mer wasin be? Kan ba kan go. Kä ba kɛ kui̱ ben Kua̱rdan ni Yahshua Messiah, kɛnɛ matdan gua̱a̱th kɛl kɛ ɣöö wa nɛ te kɛl kɛ jɛ. Läŋkɔ yɛ dämaari, nɛ wos kun ti yi car dun kɛ bia duan, ti yiɛ kiɛ kɛ ruac go̱o̱kä, kiɛ dee jɛ lat kɛ ruac, kiɛ dee kɛ warɛgak. Ce̱tkɛ mi bee kä kɔ, ce̱tkɛ mi ca jɛ lat in ɣöö ci cäŋ Kua̱r ni Yahshua. A thil ram ɛmɛ riɛk yɛ kɛ cap ti diëën, kɛ ɣöö ci cäŋ ɛmɔ bi ben, ɛ ni mi ci gua̱a̱th ka jɛ nath raar kɔn ben. Kä ci ram in thil ŋut jɔɔc, jɛ ram in ba däk. Kä jɛn bɛ mɔ cɔl kɛ mɔ i Kuoth, kiɛ mɔ pal kɛ mɔ gak. Kä bɛ rɔ kap nhial wi̱i̱ nɛɛni diaal, kä jɛn bɛ wä nyuur ni rɛy luaak Kuɔth, kä bɛ wee ɛ jɛn Kuoth. Nyɛrɛ. Ya mushkila. Kä wä bɛ wä ni rɛy luaak. Galu bi dakal jua kanisa. Bɛ wä nyuur kɔm, pal cɔl kɔm. Wa bi ja geni fi kursi, bi bayin gal da kursi ta Rabuna. Bɛ nɛy diaal bɛ wä jiök ɣän Kuoth. Wa bi gul le nas kulu gal ana ya Rabuna. Kɛ wä nyuur wi̱i̱ kɔm. Ashan ana gi geni fi kursi ta Rabuna. Rɛc mɛ, rɛc bi gul wä dir ni di ca. Kalam de geni fikir fogo. Kɔ ca kɔn jiök cɛn guut ɣɔaa cɛ bi ben. Lanu gal wonusu lana gal nihaya ta alam ma bi ja. Mi ken kɔ ka jɛ ŋa raar mi ken kɔn. Kan shilu nas ketir min sika al adil de kan ma ja. Mi ken ram thil ŋut mi ken kɔn jɔɔc. Kan zol al ma indu namus lisa ma bayinu. Alo kɔ la kɔ guut ɣɔaa ben. Zai ma bi wonusu gal nihaya ta alam jai. Bɛ tɛ ram ma nyɔ kɛ jɛ ram mɛ da ne la kɛn. Bi kun fi zol. Mi ken kɔn jɔɔc. Wa kida bi kun fi zol, nas bi wonusu gal da zol kan shilu nas bara min sika al adil. Bɛ tɛ ram ma nyɔ kɛ ram di wina kɛn di a wi mɔ ni jɛ ram. Bi ja wonusu, bi kun fi zaman bi wonusu gal zol fulan da ya woga nas kulu. Ram mɛ lar kɛ kä Baibul liɛ bi. Na zol. Kwani cɛ bi tuɔm mi ken ram kɔn jɔɔc. Zol wonusu Baibul nintazaru. Yahshua ma bi ja kan zol ma ja bayinu. Ai jɛ ram mi ni ya ba jɔɔc. Da ya zol bi shilu nas bara. Ami la kɛ jɛ ma ni cu ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n diaal gäc kɛ lɛ kɛ jɔk kɛ na bɔ. Wa gi wonusu bayin gal nas ta dunia kulu hum istaghrabu, hum jaw dor wara haywan de. Ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n diaal gäc kɛ jɛ ram ka bi kɛ na bɔ. Da gasdu inu nas ta dunia kulu hum bistaghrib min zol de, wa kaman hum bi rawa fi dahr to. Banɛ wä kä 9 kä Thessalonica shokara wa. Bi gara fi aya 9 fi nafsu Thessalonica. 9 wä kä 12. Aya 9 le 12. Ram in thil ŋut ben kɛ buɔm Cɛytan. Ram in thil ŋut ben kɛ buɔm Cɛytan. Zol ma Yun kai ni man gai ka nada. Kä bɛ pɛl mɛt jiäkni diaal a te kui̱ nɛɛni ti bi liw. Bɛ wä nhök, thuɔ̱k kɛ lok. Mɛ bikɛ nɛ kän ni wa, bikɛ thil lok kɛ thuɔ̱k. Nas bi mutu ashan ma deru hagiga. Bɛ dɛ kɛ kan. Kɛ kui̱ mɔ ci Kuoth ni jäk, jakä bɔ mɛt dɛ ku bɛ kɛ jakä ŋa̱th kɛnɛ mɔ mɔ kan. Kɛ na ba nɛy diaal tin kam tɔŋ ŋäth kɛ ja nɔŋ tɛ lɔac diɛn ti ci tɔ a cuŋ bakɛ bäth. Kau ya saku. Nihaya ta alam wasal. Kora ma ce jɔɔc. Lan zol kaman bayin. Awala ca na ce ni wan wi mo ni jera me la ke bai. Asa bi kun fi nas ketir arufu gal da zol kan kitab mukadas wonusu. Ca kɔn jiök i ram thil ŋut ben kɛ buɔm Cɛytan. Gal zol ma indu namus de bi ja be guwa ta sultan ta shaitan. Ca kɔn jiök nyuli eli na na bi nya ben kam jɛ kɔmdɛ kɛ buɔm tuara de luɔ̱ŋ mi diit. Fi Ruya wonusu lana gal haywan de, timsah wodi lo kursi de, wa kaman sultan ketir. Ka kɔn ni jiök i jɛn bɛ pɛl, bɛ mɛt, bɛ naath pɛl. Bi galu bi amul shugul kabasa, ashan bi kabas nas. Bɛ pɛl mɛt, de jiäkni diaal a te kui̱. Bi amul kabasa batal, min ajli nas al gi rua mutu. Nɛy tin bi li̱w kɔ, iti kɛ lok, thuɔ̱k lok. Nas de mutu, ashan humon aba hagiga. Ala min bi naath näk, lok naath ni thuɔ̱k. Al bi katul nas de ashan nas ma deru hagiga. Yahshua me ta bele ŋi̱i̱c ji wi mo. Lakin Yahshua ja bi derisu fi alam. Cɛ wee ɣän buay. Wonusu lana gal ana ya nur ta alam. Mi ci buay cɛ ben. Lakin nur ja. Tuna ro din barwara te. Nas jere mashi ra lisu badun. Ko wo jere ne ke. Ashan amal tomon batal. Wa ma la ka thuɔ̱k. Ma na wonusu hagiga. Ajan wa ma ta gwana. De amal al Rabuna fogo. Kaci ci am dueri jama. Wa kaman shugul ta katiya ma deru kalam de. Mi ci ram a la dueri ci bi ma ko luaak mɛ. Kan zol ta katiya ma bi gulu. Ko luaak, kanisa de. La ko dueri jiäk. Lanu kanisa de gul le nas gal katiya batal. Bulu ko luaak mɛ, ɛ luaak Masaya. Da bi yani kanisa de ya kanisa Masaya. Luaak sili ci am lera. Kanisa bi gulu gal la le shugul zina. Ko na ro ni lwa. Ma ba gal kan bi kun habib wala habib tai. Ko ki ko girlfriend kale je. Ma bi gulu habibti wala habibi ma fi. Da kalam bi gulu shugul zina. Daara. Galu zol ma namus bi ja be sultan ta shaitan. Wilada ta Jesus, ana woledu yom 25 shahr 12. Ana woledu, ma katib fi Bible. Bil akhir haja kalam kida ma wadih. Wa wonusu lana kalam Allah kudrasa, ma nas kulu kamulu. Galu tarig, maksud gal sika malu. Galu sika kisi nas bi mutu da malu wasa. Galu kaman sahil, nas bi dakalu lo kaman katirin. De amal to, da hagiga to. Zol jibu lana Christmas da. Wa jibu yom al ahad. Al jibu kaman galu bi gulu sana jedid ta New Year. Al jibu kaman eid, bi gulu eid al giyama Easter. De zol fi Roma. De zol amulu le dabiba gurfa, oda. Kan wonusu lana gal Pope amulu oda to nizam dabiba. Ana bi sadik kan ma ainu. Ana ba kala ta gulu zol ta alam kabir, al arfu gal ya geni ma ta, ta jira Rabuna, amulu dabiba amulu gurfa. Lakin ashan ilim da zidu, fi zaman da. Ya wata aina kamera da gidam fi program. Kalam al gi wonusu gal ana fi Australia. Wa gal ana kaman mali sin to Canada. Gal ana mahal kulu. De yani aja fi bad Canada kaman da ana fi. Abu ta, zai gi wonusu gal papa wala abu ta nas bi gulu wala wonusu gal zol mukaddas. Amulu shi ta oda. Ita bi ainu, ita wata kati ena gal ana ma gi ainu. Ya, ba ni ya, din ta thuɔ̱k ya, lo ken, ma ba yo kwes. Lanu gal nas ma rudu hagiga, gal bi wodi lomon katiya. Christmas tree, ba ko pani ki. Hasa nas rua gata lomon shajara min bara, min gaba, bi jibu bet gal Christmas tree. Kaman zol tani al bi albas ras to fi tagiya ahmar, fog abyad. Gal de abu ta Christmas. Nas al gi rua kulu, ras tomon mutu. Kalam wonusu fi Bible galu, kalam wonusu de hal tani. Shilu takum nafsi bara min dahr zol al gi shilu ma Allah nukulu fi kalam. Wa gi amul shugul ta shaitan. Masaya ma woledu Christmas. Wokit Masaya kan woledu, huwa lahadi wokit mutu huwa 33 wa nus sana. Ma fi yom wahid gal amul Christmas gal da eid milad to. Wala kef? Sinin ana wonusu fogo gal kan fi haja muhim shadid bayan yom milad tai kan. Bas ma gal akwana to, galu le nas ashan bi rua fi milad to. Lakin lo nas lakin kan ana mutu, 400 sana futu, ya nas tani ja gal kan amul eid ta milad. Gal la, bas ya jama, ya gal ana arufu wala gal tani. Kama bala wan Christmas father, kuti jom dua la, men jɛn Joseph, kwan kula, jo, ila da wala wan gana ki ŋa. Wa kan nas bi asalu zol geni tagiya to ahmar da ya aba kabir de. De ya Joseph abu Yahshua wala munu da. Kan ya ba to ja me, me ya pia ri ki ni, me kala to won cha de Merry Christmas, ya da ne Christmas tree. Tree, ju cha ke Joseph ki me to abu le lu mu kan me. Wa shedera al nas bi kutu fi shawara, u fi biyut, kila ma gale Merry Christmas. De ashi de gale Yusuf wala Joseph na shilu, na tekil fogo, wala Mary, wala kida. Liu ne na man ba la na cu wi na jiath. Nas ketir. Cɔl Christmas tree a bon je. Nas ketir bi gulu zai ita kan amal le nas disturbance sakit. Ma de al nadi gal Christmas tree shejara sa. Ya wee jɛn bɛ pɛl mɛt de jiäkni diaal. Nɛɛni ti liw. Galu bi amul shugul kabasa min ajli nas al gi rua mutu. Bikɛ liw ko ci ro nya ca. Galu bi mutu ashan huwa baga bas wogif ma garib bas. Bikɛ liw ko ci ko pe ko mi ken kan ta ra gor ba. Ma bi mutu ashan huwa bas agrib yani ma, wala ta dunia. Ni te le kan ko de ba so ka na mo gor. Lan nas ma indu mahaba ashan bi aba hagiga ta kalam da. Tama wala ŋäc jɛ jɛn i dum wan wo yom lahad ci jɛn cäŋ lɔ̱ŋä bärɔw ni. Lan ketirin bi kunu arif inu yom lahad da ma yom nimra 7. Ko da ko na sa Sudan. Lan ana fi Junub Sudan. Ko jala me le ko na jen ko ra yo wuri. Wala bina kef istagal yani kaman suba sa. Wala chang je di. Yom lahad. Yom Sabit. Jala ye yom Sabit. Run ba chol di. Yom lahad. Imola. Nen ni ngu. Rew. Kenya ne. Alo mora ba chol i chang ke rew. Bat katung na ba chol i di. Ba chol je la. Alo da wala chi la chi jen chang ni. Jen chang na. Bat chol i chi ola di ba chol i yom ni. Kun yom itnin. Alo ru ni la yom lahad. Alo chang kel. Bukra bikun yom wahid fi usbu. Aywa. Alo ru ni jen chang kel. Jen chang de ko to ni le. Bukra yom kun lazim bada shukul fogo lan yom nimira 1. Zaman e jumwan ko ye Arab ne be. Nas ketir ma arif, ma arif kida. Nan ka ka mar su bi je wa ni ke na Arab ne be. Nas ketir wa jan su ma arif kida. Kulu no ne ki shi ku je da so. Da ya nas ma shan ma arif hagiga. Dunu wa ye bina sha le ya dunu wura. Dan da kira ko ko ana kalas bada kalam na kida da wuru. Ko da sha ku tun no ni na ku tun je be ke la ba na ra ka tun ja ko na. Ya na ko ni ga ma nas ga ni bada zaman nas kida ko na ba tun nas ko ki. Tawa ba ne ya tilu ko ba so ko ba ko ba ka. Gal nas al ma der, mafi zaman ashan fatish hagiga. Ko chen ko ra ko la so. Kan der dakal malakut ta samawat bi hagiga. Kan der fatish hagiga fi Kitab Mukaddas. Kala hajar hagiga ta kamul fi hayat taki fi. Je kon bo ni wo ku lo chen ko ra ko gor bo ba ko nyo ka da. Wa Bulus kaman inna fi Bible ashan ita dakal malakut ta samawat der kede weledu ita be moya. Bichi wa ku yi je ndap ke piu, cha yu tu ke kiu jor de, ko ni nasi. Kan ita ainu tarika ta wilada be moya de, ya bada kaman fi Urdun. Cha yu wa ya ko ya ni ya la ko ji. Galu le nas kalam ba, ram le nas fi bahar. Ata bichi wudi me ya na bi no kara, bi me jom de ni ya, ko le be ne kidi chen si. Asa ya bada kaman shil nas bara min ta, ko shil moya be kora kida, yu kubu ras zol. De ke ji Orthodox na chal ge sister chu. Fi nas bi gulu Orthodox. Ti ka piu jong nga nga de ku gisi den ku e mi ye dwang ku e la Kenya tini ne. Humo shilu moya de. Taro mo yo bi hina bori was kin kum mo ku kan la kip. Humo shilu moya be kora, yala gisis tomon bi shilu moya be ida ze de kida, bi jada fogo nas. Sele la ku ci masa je ba ja na mo piu e ko re yo. Bi na ku la o kip ki je ne. Ja mo bu ne. Ma mamudiya gal ya shogol wala Masi sibu le talamiz to. Gal itum bira shilu moya be kora, itum bi amulu. De shogol ta kabas al batal al golu fi Bible. Nas ketirin bi dur batal to, gal ma ligo kalas kalas. Wala na la ka kra kra mana na la school de mala wa ka ilo ko. Bu school da na no kana wa ni je wa ni na na ma ni mo han. Be ma na ra ra je ga lo shi ne clip be lo jo wa ni. Trump gal ana gibu haja al ana gira akulu fi kanisa de, al Holy Communion, al ana gi shilu nizam keke wala esh kida be wine to wala marisa to. Ana kan akulu kida, kida ana gibu zol, ana zol giya mara wai. Le ana zol gal akiri ba ti gise. Lana kalam bun fi Bible, wa nas gi amulu, huma wa. Wa de kitab de ya bi hakimu nas bo. Ba sa da ku ko. Zaman tana gi rua. Kana na me ala mu ba ni ba na da ko. Wa kalam de, de kalam kwes, Rabuna wodi lana. Wodi kalam fikir fogo ketir. Wodi kalam be shabab kena ke nas de fikir. Ko na bana to ko ba na ni yen ti. Lel kalam de bada talim de, talim kulu yom be saba. Fi saba. Shala kan bira badau salawat ba mana kaman amulu shuwea dirasat. Wa kaman ana kaman biga, kan biga jira, kaman de kwes. Lan kaman Rabuna wal sini, zaman to ashan bi gabulu man biga garib. Asa ana gi wonusu kalam ta Trump de. Ana mafrud bi wonusu anu, lakin zaman futu. Kan rua tani kaman le Ruya isha 13, aya 11. Para. Kena chole do dien. Kena shwa le da dien me para arpine. Ka tye ka tong dang rew, chet ka rua de aroma. Ka chwe rua chet ka nyang. Lere ka long lei angel. Ka chwe wich muon kene nei tin chang ka ye. Ka pal ka lei angel. Men cha bot de nung ya lia jaka gua. Lere nyun ti di gai ka nas. Jaka mai ka be piny nial le wai ke nas. Ka ka nyun ti gai ka nas, tin cha pal je, i ba lat ka gwi le. Chwe nei tin chang ka wich muon be. Chwe na chum ka bi ka pon lat mi chet ka lei in cha mui ka pa kese, ka ngu de mi chet. Ka chwa je pal ba pon in chet ka lei ngu ye, ngu de pon chu roi. Ngu ka nei tin lo ka pal pon chet ka lei na. Ka chwe nei dial, tin tien ne kene tin di. Tin riang kene nei tin chang, tin lor kene kwany. Ko ba tet chwe dien, kin yam kan dien mo dien. Ka te la ma de dor ko, kie de dor ko. Eni mi tie ka bie lei, me la chot lei. Kie pek chot de. Ka chwa de me pel, ka la ma te ka ngai gor pek lei. Ko jen, e pek ran. Pek de 666. Aja, la raja sala de wana me. Kalam wonusu. Cha kon jo ke ke lei mu de mi chu para. Galu fi haywan tani tala min wata. Cha kon jo ke lei chu para pin che de kara de aroma. Galu haywan tala min wata de, wo zai. Ka te de ka tong dang rew. Wo indu gurun. Tuno je na lei mu bum bum. Lakin wo haywan gowi. Aja ka mai ka be piny. Al sibu nar bi waga mite. Aja ko te ko raja la raja chet ke nyang. Galu kida wonusu, wonusu kaman ze tinin. Ala nyang ne chu ram da kam lei para ba. Yani tinin wodi guwa to le hayawan tala min bahar. An sala ga nyang mu ne. Ana arif gal tinin wala timsah da shinu? Da shaitan. Ala kuma ne me, ko an ba la kuma ko Telecom da man ga ba ti le ni. Ana wonusu gal da hukuma, ana ma zama shan ba. Raja la ko ba ti ga Daniel shoka 7. Kalam kulu da fi Daniel asa 7. Shoka 8. Kaman Daniel asa 8. Ko te kuma ni wai mo ta ka sha ka lei. Rabuna huwa masilu hukumat ta dunia bi hayawanat. Sha ka lei shi man lei do. Huwa masilu bi hayawanat ta gaba wa hayawanat ta bet. Ka Daniel shoka 8 cha wate ka sek de aroma ka sek de arbo. Fi Daniel asa 8 galu fi tes ta ganamaya wa kaman fi ta kharuf. Ka Daniel shoka 7 cha wate ka lo inte ka nyoku du inte ka kwai. Ka te ka lei ma gaina. Wa fi Daniel asa 7 galu fi hayawanat asad wa fi dub wa kaman fi timsa, wa fi fil. Wa hayawan tani shakil to ma barfu. Ka lei di ana ti ti ko gude la wa ka kuma ni. Hayawanat kitir kulu ja fi nihaya ja gal da hukuma bas. Ka Daniel wa jo ka ba ba da ko ka lei di jinen ti ka lei. Ka kuma ni din ban ya raiwa. Rawa wonusu le Daniel gal hayawanat ta ainu da ma hayawanat. La, hukuma da bita fi dunia. Su ka diyan min ya ko bi ka ko waja. Lakin fi nihaya toman da nas ta Rabuna bi ligo sulta. Ali ngwan yan shinen jale kum bi akwan kum ni wen. Yani hayawan nimra 4 ta ainu de bikun hukuma nimra 4 min hukumat de. Kum ma ngwan kum ne kum e ji Rom. Hukuma nimra 4 ta hukumat de, da hukuma ta Rom. Ji Rom ma kan ta kana mi jal bi mo na mi ta wa da mi rel ko ji Rom. Nas ta Rom ya mi zol gido fi dunia gal isim to gal huwa ya zol muqaddas. Kum e ji Rom en jen tini dia ben jo jala Islam ni ma cha America wi ya fi. Hukuma ta Rom ya ta shil nas abid, shil nas fi America, ro asis America. E mera mi history ya America be na jiwo America extension du Europe. Ayi zol barif tarikh, hu zol ita inu America da bas juzu min Rom, hukuma ta Rom. Ko kan e wa America ya pin ka ngane? La, nas al asis America da, da nas ta Rom. Ka kan Europe ya. Da nas ta Europe. Ka kan Roma. Da nas ta Rom. Ka kan America wi ya fi. Huma ya ruwa asis America. Ajen kwa kole jogo, ele para pinya, le ni dong ya para ba, ba le bi do mi bi dong ka. Yani wonusu na hayawan kida ta bara min tehet. Wa kida wonusu da kharuf indu itnin gurun. Wa itnin gurun de bas ya zai itnin hizb al hukuma kida, min rais. Democrat kan Republican. Al hizb al bigulu al hizb demokrati wa al jumhuri. Ka kan ton ka daro en kuma min la bang la. Da gurun to itnin ta hayawan al bishtagal be guwa ta timsah. Cha waja le ka rad de roma ko kuma mu ka ko nyo be chiang tung roma. Wo kan zai jana kharuf, lanu wo kida yani, maulana kida. Ko kuma America ke ka freedom. Lanu fi hukuma ta America fi hurriya. Freedom of expression, freedom of worship, freedom of everything. Hurriya ta kalam, hurriya ta salawat, hurriya ta ayi haja. Duloi Bible kon wana wo ka final stage. Wala ba na ko mark of the beast. Ba te kuar mi bi ben mi bi ruac ke nyang, mi bi Shaitan ku ruac ke soke. Lakin Bible wonusu le ina inu fi nihaya ta haja de kulu, bikun fi rais bikun min hukuma de, bi ja wonusu zai timsah. Nas bi wonusu kalam de. Ko min chala ri nyang e la ke long de e li para ba. Wana mi cha we nyang ko de ke ku ba ni na so sa de al roma. Ina ma wonusu gal inu guwa ta sultan ta timsah gis ta kulu wodi hayawan ke tala min bahar. Lakin ina timsah ya wonusu bi kasma ta hayawan de. Alo ko li ko, ko ri chala ri bi ben ko kume America me ba dung mark of the beast kul bala kete de ma. Ba bene ne, ba nga. Hasa mumkin ta asal inu hukuma wonusu, zol rais al gal fi Bible wonusu gal bi ja asisu mark wala ramz ta hayawan de bi ida to. Da rais min ruasa bi ja de. Ema anje ni nom na se ko, wudi ale Trump se ke ra me bi dung mark of the beast ben kete. De abu jiru nas suala, nas gi ben kisa. Trump de, de ma ya zol gal ramz ta shaitan bi ja amalu bi ida to. De ma marai ko na Trump ta e kit. Hasa kena kulu se Trump de wodi lo haja kifaya. Ale ka la wote ma da ka jere ibu ma de. Huwa ja zol ma indu haja nagis fi guwa to. Bene de kwar na ma leji ni bende me nyam. Je to fi sulta da ma huwa bi futu sulta ta futu. Me be kwar ka bene nyam ne luk ne dum wan je ni ka party de. Meni we bende na ga mu kwar na ga je meni we wan mi. Wokit kan fi sulta fi fatra al awal da kan nas kitir ma der, hata fi juwa hizb to kan nas ma der. Lada ti diaal ki te ki jiti arni arai party kede. Kan amul haja kitir, lakin indu nas ada to zatu fi wasat hizb to. Dunu go bende kwar na me. Lakin je to fi kursi fi zaman da. Be ka lo ji America dial. Hu kida be gelbu ta nas America kulu. Da ka bori la chal ke Electoral College jani dia le. Min taswit nas, sawt to fog, huwa fut nas kulu. Da ka bori la chal ko la bori jani dia le. Hata taswit al am, nas bi sawtu fogo, fut nas kulu. Ta kam ni ra ka Time magazine jani the man of the year. Talau fi magazine wala fi jarida bigulu Time magazine da, hu ya afdal ta sana. La American Congress ke ka kali wedunde. American Congress o shilu kaman da, da bita to. Ata mani ya da ke ke ijo ka ni je kwara, bani jin ma la ra je bala ni je. Nas kulu ma bigulu ya rais, nas bas ai bigulu zai ma bi amulu. Kela ra mi betu bulu ga ma bulu ra bala ni je bala. Ma bisa gulu kan kalam ma bi amulu, ita bi amulu nas, kan gulu bi amulu tawali. Me da ne me kwar jidid ne rais ya da ka kwar. Wokit kan da awal da kan jidid fi siyasa ta sulta. Me ga la mi ci giw. Hasi biga zol kalas zato malian, ma arif kulu. Ma ta ne ma ga fakke ne wa ke jan. Ki jama bi nyam ko ga to ne bi. Yani ashan kida nas bi asalu. Da ma ya zol shaitan ko na wa ka pa yo la da ke bi ben ga tede. Kalam nas bi nas fi salat yo la ma bi ja ni to. Ai ko ba na ko ka criminal ke ne is sari ke bi ben ga tede. Kalam nas fog nas fi fog salawat yom al ahad, giyama to nas ma bi ta be to. Belulu o gwaz me, a gwaz me gori je o bata ke jin. Da zaman kede kan nas kun sahin. Ko ci bud wa ka kon duma. Ashan nihaya ta alam bi tala le ana sutfa. Gwaz ba kon na garara raro. Zaman bita garar de. Ko ci ram ko dor ko, ka ci ram dor ko, ni me te de kama ya kon ni ya la, ka ta nyam ka na ka dor. Inu ma fi zol biu wala gito bi haja bara, ila lo alama fi ida to wala fi ras to. Shana bi nyoko nyure la kon lo ida. Ana bi geni, ana gal kef fasir le zol. Drama wadu de we la lo ida. Ai zol bara fasir le nafsa barau ma fi sika to. Ata mi wi mo ne ho, ite ko duwam la nyum la ka wala na ka mi chwal ke microchip. Kede la jidid ta. Hasi ashan fi dunia kalas fi alat sukerin gulu microchip da, nas kida kan gulu hata bui zatu. Haja da, da haja nas bi arif kalas inu fi. Ai ya na ta la rana wa ka mi yale iti a machine ga ka. Ya wa ra jin na. Wa ra ja machine da yo yo dia. Ita ai nas hasi de kede kede gi ra fi, gulu machine da wala ala da, ta fi bank da, ta bas dusu kede, gudu ta kida. Ala kad nan min ling machine, e min to da ya la re, bi ye SIM card. Ala da, al bi fahim haja suker, al bi bayin zai ta shariha da, al bi kutu fi dikri, ya bi fahim, ya bi agder agra. SIM card machine a ko la ke generate gubaran. Hasi, haja zai shariha da, bi dakalu juwa jilid ta zol. Ye wa nya da na bab, so du ye ne bab da. Ita kan lemesu bas bab ta oda tak kede, bas bab fata. Ana ma bami ji waka supermarket ra ko bi wi, ji ni wi machine na be jong ji. Ita kan gi ra biu kaman, ta ro fi supermarket. Ta bas kede lizu ida tak fog machine kede, gurush tak kalas bi shil. Ka wudi na ne go na ai technology kana ma chwal ga Elon Musk. Zol al bi shil nas fog technology da isim to Elon Musk. Aja na la kara ko kana Trump. Da zol gi to ba ma Trump kida. Ka jo Trump na do ka dan pel pel me, se le ra de wi dan wa me, yin ke tia wi de kan ma la ne ka. Wa Trump gul le ana, wala tana mufata da, ma fi zol zai huwa fi balad tana da. Hajat fi rasa, ana bi amulu. Lo lo, budwa chana ko. Da yani inu nihaya ta alam ma baid min ana. Bud ke won ka duk dia. Nihaya de ja be tarikat barau barau. Ke won ke ciang nyoni. Ja be shogol ta lakbata. Ke won ke kori dia na wa gumri ko na wi. Ja be wasta bita mashakil al gaid. Jabe ke kan dia ti ko. Ja be ayana barau barau. Ti dia di ke ciang Israel ke ni dur gini mi. Hajat kulu timu, hata Israel ma dual tanin. Te ne di la do ko France na do ko Palestinian state, mi ca bi kamra ni te gadan di, ka ca bi malong, mi kam jarani, nyok, yang wade na mi cwani ca ka dusu. Rais ta France wonusu, hukuma ta Palestine kan ma wori lo fi haya tana de, ma da mi tani. Kele na amulu, kele ma jendi, kele na amulu. Anda mi jo ka ne Trump ji mu gu ben kware, je ji kware brik dia ben su bi mo. Wonusu le Trump ze kan ja fi sulta, ita ya rais bi ja timu mashakilat ta kulu kulu. Ala wori ki ja ben bi su kan mi ne dia turum ga je re Palestine. Mushkila akir ta bas sala wa yala nas kulu bikun mabsutin bihum, de ya mushkila ta Falastin da. Tama la da wa chama ba wa kwara mani an kore daga Ukraine. Chama mabsutin ba wa kore ya ba kap. Huwa kulu al gal wala bila sulta da, hata mashakil fi Ukraine da wagifu. No, no kwa ta sa. Da yani inu zaman fi garib. Kwa sa ga na roda na. Kan zaman fi garib, kan sane ba dun. Ala ta lo da man so ka chang wa kwano kere kan ka Jerusalem. Farah ana hagiga da yom ana bi sabahu, bi ranimu fi Urushalim. Chang ko kula ali ji na biya ne na janga ke da ne la yene doire duile. Yom ita bi lif kida bi ain, da fulan, ana kan kida gar bus ma fi kanisa. Tama bana am ga su kin wan chola ke lom. Hasi abu tana ya ta kush ketir bi nadum. So shu abu do pakare shu da na me. Kan ita ma jeli fi dawa. Me ci ke do cu wo sin, cire ide ci di guic, wo gwanan ne kon kam wo bana goro so. Kan fi shakwa fi gelba bita kede ma dakal fogo ligi tamam, le ana abu tana wodi le ana, ashan ana bi dor wara sika al hagiga. An te ka kel na ga me der tem ye. Fi haja wahid ana deru ana zikr aliyom le itakum. Cang ne da ne laske ti po yue ba na me cang bala. Yom kan kunta ja fogo da, yom ta Eid. Ala bale la ke la tiam la kere do ba na me cual ke tiam bi ni. Eid kan amulu da, da Eid bi gulu Eid ta khiyam, nas bi geni fi khemat. Cɔal kɛ jɛ Feast of Tabernacle. Ya isim to. Cɔal kɛ jɛ Eid ke makarum. Bi gulu da Eid ta mukhayam, nas bi rua gabil ma Rabuna. Kä cɔal kɛ jɛ Eid ke mini. U bi nadu kaman Eid ta khiyam. E Eid mi ba la ka mene ti gira wure. Da Eid al bi ja wori le ana haya al abadiya. Kä jɛn Eid de dab ka Masaya re. U da Eid kan wori fogo Masaya zatu. Ala ke me me da ne ta kwada kwana, me je ga Israel. Ke me me da ne je ne la we nyur mi de ka kwada. Khema kan ya ta Israelin amulu, kan yau Rabuna gi geni fogo be sihab to. Akwa siyang ade. Da ma ta geni cang re kema ka de cang ji ra re kema ne ke. U geni fi khema da, u nas ta Israelin bi geni fi khiyam to. Uri ciang jia ka ne ka ke. Yani kan bi istamal shugul bita da ma nas to. Na me jen suru mo ko kon si. De sura ana gi rua fogo. Ta ma wa kon le cim nung wa. Ana gi rua fi beled al kwes, madina al giyafa. Wa ta kwana te ka gwa. Madina al giyafa da, abu tana samawi makan to fogo. Ka ca kon la keti ci. Wa amulu le ana kaman jua tana fogo. Ka ca ka da mun ta ban cang re khema kama la point. U jibu weled to, jena to, ta geni fi khema jisim. Khema jisim. Point. Muru ki be be ca ka kon. U geni fi jisim al bi hisu be waja zai ana. Ko ko ele nyuwa kon wo kwa wo kon wo re ko ai ban wo ke. Ashan wori le ana inu yom ana gi rua fi shugul giyafa da fi haya al abadiya da, ana bi doru sawa. Ka kuja ma shwana kwa. Kena ma jeni. Kwa ma da kan kai ba kwa. Wa salam ta Rabuna, isim Yashua. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Ahlan. Salam. Japon tiawi nuko. Zikr le ana kalam talim giyafa. Ku ja gadi odien. Lanu malaika nimra talata. Ya wara mo ba ja wi mo na palle ka ni shalom. Gal zol al bi kun fi dunya da bi seli le haywan u sura to. Ma aska sa wa ma ko. Ashrab min sa ta shugul gadab ta Rabuna. Na wo ji we mo de wa de mo ba ga da ko bu na ro. Dunya de, nas ta dunya de bi ja zaman bi ja gesimu umon le itnin majmua. Ba ta de kin na ka ba ta ka ne ko. Bi kun nas ta haywan u nas ta Rabuna. Na kun wala ba ja ko palle ka ni shalom. Gal zol al bi kun gi seli le haywan be sura to da. Ka yen jiwen mo. Itakum nas ni de. Ra mo ba mas ka ma wa ko ca ba. Gal bi ashrab min ba sokol ta Rab. Ta ne pa de we le le. Nas hasa gi seli le haywan da be irada toumon. Ba bu ba ban ko ba pan ko bo. Lakin zaman bi ja, nas bi ja asuru umon ashan seli le haywan da. Ba na ko ka bo. U bi asuru nas be guwa. Trump cɛ wee, we are going to sign a special day for worship, and that will be on Sunday. Trump gal ana gi rua amdi, ana bi amulu imda fogo yom wahid mukassas le salawat, u kun yom lahad. Alawo te wi da long ba cang, la cang pala, ba sa ne jen. U fi ras inu yom ta salawat bi ja kasisu. Ka cang wa ce cang da long ba cang Sunday. Wa yom ma kulu yom tani bi kun yom lahad. Shi ko na ka abu za bi ro cha ko tum tum. Ina ta se te. Ana aruf fi Abu Dhabi, bada Abu Juwad la. Ado bi ji wan mo bi ga ban ke. Ina nas arufin bi ja sawa. Wa wulen. Bi agara shinu? Wa le pan. Jara sari le hala. Ka ne shaka. Ma sura to. Me wa na wo ko le. Kana Abu ta samawi fata. Wa wo ba ne shaka tire wa je. Yau kwes kan ana keni be hazar fi dunia batal le. Ka ba na roga ka be. Wa kan ana kun baid min shokol wo sha kere da ko ro ka le. Lan shokol ta ketir bi shil ana wara tani le haywan. Ta ba te ge to wa do wo me ba ga ya. Asibit nas al madrasin bi ja fogo ketir. Yo sana wo kero le. Bi gul ze ana ma gi asma haywan. Wo ra ba wo ne da ka ma ji sa ne. Nas bi gul nas kulu bi gul fi kalas nas kusa ne. Yo ga na da ne ma tele. Bi gul ze nas ma haywan da ma fi. Na wo je sha wan som no mo chi ko ka ban ka. Yani huwa ze duka ya so ta hakika lama duka ze ta kabasa. Ku je ba ba ro ne ko ka ye te chi pa ba. Ashan kida kan kun hazirin nas al ko wa ka na so so. Ana kishi nas bara min hakika. Wa me chi chang lo wa na ne so. Wa kida nihaya yom sabit da. Wa so bana lo re le ne ko. Ashan kida wokit ja ana rija so ba chi ba na ka kam ko. Ayam sita Rabuna wodi ana. Bana ro chu ja na wa ti ta. Ko so bai ne tamima. Ka bana chang lo wa na ma ne chu. Bi gul lekum yom sabit. Chi ao le kam. Yo den di pa la. Kel ka ko. Sengala na go mini kara. Pal doge bo ko. Kama wewe lela, wewe jadi ka, you disconnect palo na, wewe kibila na video. Hallelujah. Dora, pige jok song nuku. Nya kom kono. Dora, pige jok song nuku. Nya kom kono. Yan ya. O, yo ne ya kam ye. Ini ye ni ke yo ya. Kung me dia ro dien ke ye. Ya ke ne bing mon. Kung me dia ro dien ke ye. Ya, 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 hallelujah, hallelujah. Kodi Yahshua, cero loi piny. Kodi Yahshua. Wa dana pal mwali. Ka wini ya la pal ke, a tar ke pit ke nya. Tar pit nya, lo da ni yam ko yam ko wan na. Pal. A lus ke na pon kalar tas kalwai, wa ke jini wi kwan, kwari, kwari yen ko. Ku lai da te ban wa, ko chi ko moi ka wa, ba cha ka la kiet nyam du. Chi nei din chi liu cha ji da kwan, ka nei da ji da jon. Ka yin te ka na te ke ji. Yin ko ni chi yin te ka da re. Wa ji lai da te baba ko cha ka ben nyam du, ke chang ma du, men chi bok ni ji. Ta ma baba ko ko pos, wa ze ti la re pos ka ra ma ti na. Kwer mi di, ti dial ke yin ko, ji la kwer ke nei dial ke so a pin ju. Go jin jin kam na ti, jin nong yong, jin nong piu, jin nong chang du. Goi ke liu e du, rung jin ke lus. A kwer mi la te gai na as. Wa tin te ne ke ke ne ko, tin gor ke ye ko. Nei tin na ke ji. Tin chi ban jeng na ra ra du bien. Te kel ke nya du mi ste la bia lu nya lo, ri gwa na de ko be ji pal na ke ye. Te kel ba, ke ga du ka lwa, ri chi se la gwa na me. Wo ba lu nya lo, ri ke, ko go cha na de tin, ke ye ya lu ke nyin. Koi ke ni we du ni ban wa. Te ni ke, ke ne ku dia, ngor ke ji ko ke ji ku. Ko go cha ji de je ke jin nyu ro du na. Ke lo ja te ko da Abraham, ko da Isaac, ko da Jacob. Ko go chi ke chal ri ma na na ke ke ne. Lo ja te ka mar wa ni dia di nyo so. Tin chi la ne ko. Ko wo chi ba ju la ji. Ka chi mo du ke ni ko. Chi ke la di Israel. Ka te mi chi ke chal ri ma da wa ni ba ke ne. A lo ju ko ko ko. Wa din te lo ja ke dier mi di. Gor ne ya long go wa go bi ne ko chal. Ba go ke tin kon ji kui. A ba ko wa la ro ka ken ko ni ti chi cha ke chal ri du ru mi. Te che nyos ka du ke. Ti la ja te ba, ti la ja te ko ni. Te ne kel ke ne ko. Ne ko dor me dor mi chui kwa. Ke chui ye u ri ne ko ko ri te jam ma me ko ri tin te. Ka ken cha kui ke me. Ken ke ne long. Yin kwa ri chak nyal ke ne pin ka kam ran tik. Ne jo ga dam ke ne ba ta ya ga da ba ka siang ni mo. Ni chu kwa ku ben ta ma ku wo bi ne ku. Bi ka kam long. A gwa din tim do ra. Tim do ra chi chui na na. Sol ne kwa gor ne ku wo tem ra di ja ku ji jin nyu ro na. Ku ki ma ba ba a lo yu ko. Ka sol ne ya tin gor du ko ka ka chi ka. Te ne ke al ka re we je me, ku mo ka mal tin ko pa ko te ba ko we je me. Bi ko mo yo kai do ai ka ro ko cha ro ko thor pin. Lo yu ko ko ni ka re ma no ku be da ko du ba. Ka kwa nyu no ko tin ko no ki ne ka re wa ne go nyu no ko ko ba ko le ne ko ba ro ko le. Bi ka ko go ka ma re ni da ma ka do wa ka tin da tin ba ka wa na ki kwa. A kwa ko se mo nya ko kal ki mo i dang du ne de nya ke mo do ka re kwa ra ko ko. Chaka ti dia di, kita nyam du, ke chu dia. Wa ra ma ti na la. Ke chu dia. Akwa ri di, ara di da na ti, ke da ma na ti na. Kami di da sama wa. Wa sama. Kapal ko ni ko. Ke da ma na ti na, ke dia dia. Lo ko ba ba. Kami dia. Ko ba mo ma na ko ke ni ko do ra. Ko ma le to kel ko me di dang ba kel. Ano we sa lo no ne de ko de ne. Ku si ya so ma sa.